Q'anej yet kawilej junelnej. A komam ayek' heyetoq, ay k'apax ek' hetoq. Sq'anej komam Jesús tz'ib'yej kanoq yuj cham txajul Xhunik. Chi jal watx' q'anej ayach Mamin. Xol heb' max apni ok b'ay Jerusalén yet chi yi'on ay sb'a ay Dios, yin q'in yet Pascua, ay jaywan heb' cham griegos tol max jitztoq heb' sb'a b'ay cham Pelín, cham aj Betsaida yet Galilea, ka max q'anon heb' b'ay: Mamin, chi jochej wal chi jil yin Jesús. Cham Pelín max b'et yal b'ay cham Antil. Cham Antil k'al cham Pelín max yalon heb' b'ay Jesús. Axa a' max taq'wi b'ay heb': Mayal jay okoq sk'ual yet naq sk'ajol winaq hoq ilay ajkan. Chi wal wal ayex: Tatol ixim sat trigo, awil ay sat tx'otx' k'am chi kam eloq, k'am chi satli. Ta pax chi kami, miman hoq satloq. A maktxel chi kam sk'ulnej sb'a a kaw, chi k'aytoq. A maktxel chi yintaqkan el sb'a b'ay jun yib'an q'inal ti', wal yin yelalil ayxa skawil junelnej. A maktxel chi yoche chi ok hin mulnajwomoq, tzaqloqab' wintaq. Yet ka b'aytal ayin ek'oq, ay k'apax ek' hin mulnajwom. A maktxel chi ok hin mulnajwomoq, hoq ilay ajkan yuj cham hin mam. Nani tol chin xiwi, hoq wal b'ay cham hin mam: Mam, ik'an el jun sya'ilal ti'. K'amaq, yujtol yuj jun k'ual sya'ilal ti' xan max hin jay okoq. Mam, ik'an ajkan a b'i. Max ab'lay xin jun nuq'ej tol chi yala': Mayal wikan ajkan, ka hoq wi'on ajkan junelxa. Xol maktxel heb' ayek' b'ay tu', ka max yab'on heb' jun nuq'ej tu', ay heb' chi yaloni tol max b'il k'u. Janoqxa chi yala' tol a jun ángel max q'ajab' b'ay. Axa Jesús max yal b'ay heb': A jun nuq'ej tu' max jay ok heyuj, manaq wuj. Lanan sjay okoq sk'ualilal, na'oj b'ahilal b'ay yib'an q'inal ti'. Toxa hoq q'ojlay eltoq naq yajaw yet jun yib'an q'inal ti'. A yet hoqin ilay ajkan b'ay sat tx'otx' ti', hoq wijay heb' masanil ayin. Max yal jun ti', yalonkan ajoq tzet hoq yun kamoq. Sq'anej komam Jesús. Chi jal watx' q'anej ayach Mamin Jesús.